Man gin acel ame mia lewic me nwoŋo ni pacona i Laŋo kwan pe tye aromo. Mano omio aŋeo oko ni gin ame tye, pwony myero omedde miwu. Pollere amio me ajoca tye aber i leb Munu. Jo doŋ nwoŋo i kilac abiro, abic, abicel nyono kom dyere ducu jo tye i leb Laŋo keken. Doŋ ka peny ca obino i leb Munu, nwoŋo gin ame atin acoyo pe. Doŋ inwoŋo oko tin doki. Mono kop i kom kwan. Notte. Amito ni paco acel acel, kadi niŋo, jo ducu myero onotte. Kaka lweny, kare mere doŋ okato oko. Jo ame tye kede motoka, otye kede pikipiki, ka owot i yo mato koŋ koŋo, te nwoŋo doŋ wie ducu doŋ pii keken. Nwoŋo doŋ adipo dano i yo. Jo awanne, en ikome daŋ nwoŋo atoko i wi pikipiki, rette piny oko. Gin me konyi me wot oyot oyot i cafwale yin imito. Man tye pikipiki tye omo bal calo jo tye i Kampala. Jo myero oŋe koŋ komgi. Ka iwot i yo, kadi yin ŋa daŋ, imato koŋo, te ero wot, iwot iwenyo gin mere doŋ ata. Mat koŋo tuŋi, mat koŋo kannoro aber ber. Pe ageŋo ni pe imat koŋo. Mati, ento pe imi ibed mat ata ata. Pien to daŋ amanni en, jo mato arege atek, del kome iye ducu te obedo ka pii mere arege keken, aŋwece tye patapata. Doŋ kadi bed ma doŋ amiye yat, wun orwatte i kome, poison i kome. Mat a yin itye i mat atek ateka-nu, mio kadi two moro tye agoro goro, neke aneka, pien yattere aromo pe. Myero jo ogwokere kede mano. Mat. Gwok cipidi me mat koŋ cen. Kop me pur ca ame akobo ca, amito ni kadi niŋo, jo amito ni kwany gin ame ogero rik kan me kidi, kidi ame ogero kan me gine, me puro pama, puro mogo. Jo arwa tye apelo ni kono ka twerre, ka jo i kan pe giromo puro mogo, terigi cuma-ni oko. Jo Soroti okobo ni ka pama pe tye jo doŋ amito Laŋo, ter cuma-ni oko. An akwero, akobo ni guŋwa en a rik tye-nu, wan gire odonyo i pur, pur oyikere. Doŋ ateteni amito kobo i Laŋi ni, kodi jami-ni pe myero wan oye dok me wot oko. Myero obed i Laŋo, doŋ dano oti, mak pur aber. Man gin acel en ame akobo-nu. Me agikki mere ate kobo ni, kwir abino niki maca. Yer atin ame ineno ni tye kakare, romo cuŋ iwa i ot keto cik ca. Pe moro ame omii ka cen-ni moro 20 keken, a yin ite ye. Mano dok ite kwanyo, te tero kuca, te wot bedo nono nono. Pe daŋ te miyo ginnoro anen paco botwa kan. Ento apwonyo pwoc jo okene ame tye ka miyo kony adwoŋ tutwal me gero kanica, ka lego, otoli, gereja. akonyo gin okene a gin tye atiyo, me gin mio otino okene, me amio pwoc botgi daŋ. Ento tye ni nen aber, kono ŋa a daŋ icwalo? Ka ineno ŋat aber ame tye aromo, dwoki. Daŋ yero ame onwoŋo oyero naka mon, neno dako aber, tye nyako moro okwano, aromo te tero kwenani, myero doŋ ite dok yero wunu. Yera adiki ma abedo tye. Pe akoni iyer ŋadi, in en ineno. Jo me adwoŋ-ca, wun daŋ ineno ticca, en tye atiyo. Wun daŋ ineno, daŋ ibolo. Myero doŋ icwak acwaka. Man gin acel ame an akobo. Wun mon, gwoko cogwu. Yin icoo iyero iye aber. Adek okwanyo pala, adek oneko oko. Okwanyo poison, te dok miyo ocamo. Mano ber atye kwede? Ma rac oko pe twerre. Miyo dano to i yore mere. Kome nek atata ame nyo tye aneko jo kede-ni, pe mitte. Man gin acel ame an akobbiwu, Laŋi, ni igwokere wunu iye. Wun mon myero igwokere wunu daŋ. Pwony cogwu en amata koŋ atek ateka, ijuki. Te kobo ni, mono in iye lewic, pien gin ame in daŋ itye itimo pe tye kakare. Pwony cwari, pwony cegi, in awobi moro-nu. Me paco te bedo kede kuc, paco te otino tin ame marre. An atye aero omera, omio akoni acak cukul, tye i primary. Primary daŋ aman agero, agero gi ot me buto otino me kilac 7, 5, 6. Buto abuta, to apwonyogi, lemo wunu i ŋo ceno i ot. Jo kilac 7 myero ogerigi ka kwan oceno, pe cinia keken. Man gin an akobo bot Laŋi. Ti ginnoro ame in twero konyi tuŋi. Itye doŋ tye atin ame in daŋ itye kede. Ka pe itye i ginnoro ame romo konyi, ite bedo wot i naŋ atata. Pe iyiko poto aber, pe ipito gwen aber, pe igwoko dokki aber, pe igwoko dyegini aber, joni-ni otwero konyi yin. Doŋ amito kuc, dano pe myero obed abo tamo kop i kom kuc me tuŋe. Bedo kwaca akwaca keken bot jo okene-ni, nwoŋo konyere pe. Man gin acel ame akobo, kun abako doga botwu, ni amito kuc, amito yot kom. Ka komi moro tye ate nok, wot i dakatal, pimere. Pe ka ikuro dok otwoŋo di, ento wot i dakatal. Wot ipimere cuto con. Man gin acel en ame pire tek. En omio amedo kobo ni amito kuc, amito yot kom, kede pito otino. Gure nyodo, Obaŋa medde gwokowu, kwa Obaŋa pi Laŋo. Laŋo, Obaŋa tim kica, mio jami ducu note. Man gin acel en akobo botwu. Apwoyo tek. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.